काक्षा, थाय मालूम है कोनी, आपणे यहाँ एमपी में चुनाव वेवा वारा, चुनाव की तारीखा को ऐलान वई गयो कि मध्य प्रदेश ने, राजस्थान ने, छत्तीसगढ़ ने, ये दो, तीन का पांच राज्य में चुनाव वेगा। तो चुनाव की तारीखा को ऐलान वई गयो, चुनाव वेणा है अबार की विधायक का। अरे हाँ, हुण्यो तो है मने, काले टीवी में देखियो तो मु, अखबार में भी वांची रियो तो मु, आपणे बंसीलाल की दुकान पे अखबार वांची रियो तो के 17 नवंबर को एमपी में विधानसभा चुनाव 17 नवंबर के दिन वेणा है। देखी लियो मने, एक चरण में वेगा भी तो। अबार की एक चरण में करी रिया है ने, 11 दिसंबर के दिन यो जीत घोषित कर देगा कि कंके कतरी सीटा है ने, कंके कतरा वोट आया ने, सरकार बन जा 11 दिसंबर के दिन। देखी लियो मने। हाँ, चुनाव की तारीखा को ऐलान वई गयो, अबार की बदलाव वेगा एमपी में, बदलाव की लहर है। बदलाव वेगा ने वीने रेगा। हाँ, एक हीज एक सरकार नी चलेगा, बदलाव वीने रेगा। कई कर लीजो भले। वाह रे पीरिया, आपणे कई काम में रेणा थी। ये तो टेम टेम पे आवे नेता लोग, वोट मांगवा की टेम पे। ने दूसरो आपणे यहाँ रोड खराब वई गयो, रोड पक्के कराणो कोनी आणा थी, ने गाम में पाणी की सुविधा है कोनी, ने नरी अटक्या थका काम है। आपणो यो दुख दर्द तो हुणे कोनी, ना फसला का भाव बढ़ावे, ने खाली वोट मांगवा के टेम पे ही जावी। भले ही कई नाम आपणे विपक्ष वारा वो ने ई सरकार वारा वो, सब ही इतरू ज करी दो, कोई काम भला कोनी। अरे काक्षा, पर ये कांग्रेस की सरकार है के ये आपणे किसाना के भले घणो होगी रे। ने पहला कतरा बढ़िया देखा भाव ने मलता ने कतरी सस्ती चीजा मलती, कतरो कम भाव रावतो। ने आज देखी लो, पेट्रोल ने डीजल ने मीठो तेल ने कई भी चीज देखी लो, सबका भाव बढ़िया है। हाँ, अने भले मु की रो के बदलाव तो वेगा एमपी में। अरे मिट्टू काक्षा, अरे कई भी वई जाओ, बीजेपी सरकार कोई हलई नी सके, किंका बाप में ताकत कोनी, बीजेपी सरकार हलई सके। हाँ, एमपी में पूर्ण बहुमत की फेर सरकार बन री है भाजपा की। हाँ, बदलाव, बदलाव यूं थोड़ी वेगा ई। हाँ, मनख काम देखे काम, हैं? चाहे लाडली बहना योजना हो, हर महीने 1000 रुपया आवे, चाहे स्टूडेंटा की सीखो कमाओ योजना हो, ने और नरी उज्ज्वला योजना, ने गैस की टंकियां, ने आवास, ने असी कणा कतरी योजना है जो भाजपा की सरकार दे री है, हैं? ने नरी योजना पारित कर री है। भले कई भी कर लो, आगा तो भाजपा ही है। हाँ। अरे, ना कांग्रेस होवे, ना बीजेपी होवे, कोई होवे कोनी। कई मतलब कोनी आना थी, हैं? मारी 80 वर्ष की उम्र वी गई है। मु 20 साल को थो, जद को देखी रो आना नेता लोगाए, सब जानू मु आनाए। देखी रो मु आना नेता लोगाए, पुराना थी पुराना ने नवा थी नवा। कने जनता के भले काम नी करियो है, कने ही। खाली उपला मन थी वाता करे ई तो, ने काम कोई नी करे काम। सब राजनीति की रोटियां हेके ई मारा बेटा का। आना का घर भला करे, जनता को भला थोड़ी करेगा ई। अरे बात है कि बात मानो कि न मानो, पर विधायक तो कांग्रेस को चुनेगा अपने यहाँ इलाका में, अपना क्षेत्र में। हाँ, देख लीजो भला। अरे गया धन भी भला कांग्रेस वाला का, विधायक तो भाजपा को ज बननो है। हाँ, मतलब कोई भी कतरी भी एड़ी चोटी को जोर कर लो, हाँ, विधायक भाजपा को ज बनेगा। अरे यो भाजपा को ना कांग्रेस को, ये विधायक की दावेदारी कर रिया है के मो टिकट दो ने, मो टिकट दो ने। ये सब मारे हामो चड्डी पेरता ही गई। ये सब विधायक की दावेदारी कर दिया ही। हाँ, सब जानू मु अणा, मामो चड्डी पेरता ही याने, विधायक बन रिया है। हाँ, आज काई बाता चल रही है, हैं? मिट्ठू बा ने पीरियो ने बेठा यां बाता कर रहा, काई बाता कर रहा? अरे, मु कही रो मिट्ठू बा ने, विधायक ये कांग्रेस को ही बननो है। हाँ। ने मु तो कही रो, मतलब विधायक कोई बनो, पर सरकार तो बीजेपी की बननी है। हाँ। थी यूं ही बीजेपी ने कांग्रेस की बाता कहती है। ते हाल मिट्ठू बा जानो कोनी। ना तो ये बीजेपी का है, ना ही कांग्रेस का है। ये तो आपणे निर्दली है, निर्दली। हाँ, ये बीजेपी कांग्रेस का कोनी। याना क्या मो माता करवा थी की फायदो कोनी। हाँ, ये तो बीजेपी ने कांग्रेस ने कणे वासे। ये तो निर्दली आदमी आपणे। हाँ, जनता का। निर्दली तो। जदीज कतको कही रह्यो तो, ना तो बीजेपी की बात कही रह्या है, ना कांग्रेस की बात कही रह्या है। हाँ। अरे, जदीज तो मु बीजेपी की बात नी कही रह्यो, ना कांग्रेस की बात कही रह्यो है। हाँ, अभी तो बिल्कुल जनता का दिलदार आदमी है, निर्दली आदमी है। अभी कणे वोट नी दा, निर्दली अभी। कई तो कहो, अणा दर्शका पूछो नी मिट्ठू बा, के कुण जीती रियो? मारे तो कणती कई मतलब कोनी है, कोई जीतो के मत जीतो। है, मने पंचायत में मकान को फार्म भरियो, ना तो मु 5 साल हुई गया, ना मकान मिलियो, ना लेटरिन बाथरूम का पया मिलिया, ना मु पेंशन मले, तो मु कई भले कणे पया वोट दूं, मु तो कणे नी दूं के, ने कणके आमो कोनी मु तो, कोई जीतो न कोई हारो मारे के गया, जाओ सब लाकड़ा में। अरे दर्शको, अरे मिट्ठू बा तो कई रो, मु तो कणके आमो कोनी, ना तो मारो कसी पार्टी ने भलो करियो, ना मकान देवड़ियो, ना कई देवड़ियो, तो मु तो कणके आमो कोनी। तो थाए काई लागी रियो, अब की बार एमपी में कई है, बीजेपी के कांग्रेस, हैं? कई लागी रियो थाए, कमेंट करने बताड़ो। ने बीजेपी होवे के कांग्रेस होवे के दूसरा ही निर्दली होवे, हैं? कमेंट करने बताड़ो, हैं? माए भी पछे लागेगा के यार, हाँ यार, कसी पार्टी होवे ने, कमेंट करने बताड़ो। ने मतदान अवश्य करजो, कई? हाँ, ने चैनल ने सब्सक्राइब, ने वीडियो ने लाइक, ने शेयर कर दो।